छिकारा जिंदाबाद। जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। भाई, ये जितने साथी पाछे का मसीहा है, जन-जन का प्यारा है, यो हर्ष छिकारा है। आपका लाडला, आपका बेटा आपके बीच में पहुंच गया। एक बार हाथ उठा के समर्थन देते हैं भाई को। अमित। हर्ष छिकारा जिंदाबाद। जिंदाबाद। तुम्हारा लाडला, तुम्हारा शेर तुम्हारे बीच में है। जोश कम नहीं होना चाहिए। जोरदार तालियों से स्वागत करो हर्ष छिकारा का। तुम्हारा शेर, तुम्हारा लाडला, गोहाना की आवाज, हरियाणा की बुलंद आवाज, उत्तर भारत का सबसे बड़ा सितारा। हर्ष छिकारा जिंदाबाद। हर्ष छिकारा जिंदाबाद। हर्ष छिकारा जिंदाबाद। जीतेगा भाई, जीतेगा। हर्ष छिकारा जिंदाबाद। गुहाना हल्का तो लोगों एक मौका दे दियो, आधी रात हाथ पकड़ के काम ले लियो, विकास रोजगार पावर में आया पाछे फिर काम देखियो रे। गुहाना हल्का तो लोगों एक मौका दे दियो, आधी रात हाथ। आदमी की जबान पर है। दो तो कैंडिडेट हैं जो पार्टियों के नाम पर हैं और एक कैंडिडेट है जो अपने पिछले 10 साल के कामों को लेकर जनता के बीच में है। एक कैंडिडेट इसा है जो डड़ा सा पड़ा रहा है, कुछ करदा है नी, जिन हल्के में आज ती आके नी देखा। बेरा ए होगा कुण, किसकी बात कह रहा हूँ। जुणसा आए पर न्यू कह रहा है पिछले दो प्लाना तक, मेरा तो इबका आखरी चुनाव, मेरा तो इबका आखरी चुनाव। अगर जे वो तो बणा दिया तो कन्फर्म है, जुकर बड़ौदा गेल बणी थी, न्यूए गुहाणा गेल बणेगी, बीच में उपचुनाव करवाणे पड़ेंगे। उसका पूरा-पूरा भरोसा हो रहा है उसने आपणा भी। दूसरा कैंडिडेट इसा है जिसने न्यूए नी बेरा मेरी पार्टी कुणसी है, मेरा हल्का कुणसा है, मेरा पार्लियामेंट्री क्षेत्र कुणसा है। सारा हरियाणा में कित्ते मलाई खांदा हांडै, कित्ते गू खांदा हांडै। न्यूए बण रही होगी। एक छोरा है जो जनता के बीच में रहे है अर वोट न्यू मांग रहा है अक भाई जो मने करया है उसका मेहनताना दे दो। दूसरा मुद्दा, सारे के सारे वे गिणी-चुणी बात, भला विकास करेंगे, थारा पाणी का न्यू करेंगे। 15-15 साल हो गए, ना उन पास तक पाणी का इंतजाम होया, ना पीण आळे का, ना तळे नाळियां आळे पाणी का। पहला कैंडिडेट देख्या मैंने पूरे हरियाणा में, भाई मैं आपको बताऊं हूं, जिसके लिए जनता सरकार मोर्चा के साथियों ने एक स्वर में ये कहा कि ऐसा ऐसा कैंडिडेट होणा चाहिए हर हल्के में, जो न्यू कहे कि भाई जनता के सोच रही है, जनता के बीच के मुद्दे। आपके गामां में रोज की रोज कोए न कोए नौजवान बाळक या तो बीमार होण लाग रहा, या गोड्डे टूट रहे, या फिर शरीर में नुकसान हो रहा, नपुंसकता, बांझपण, लेडीज में पीरियड्स की दिक्कत, रोज हार्ट अटैक, ब्रेन हेमरेज होण लाग रहे। वह नरेंद्र मोदी ने वह बूटी लगवाई थी। उस टाइम ना तो या कांग्रेस पार्टी बोली थी, ना भाजपा बोली थी। उस टाइम पे बोलणिये ये छोरे थे जो न्यू कहवें थे के आपणे बाळकां न बचा लियो भाई। थे के नहीं थे? मने रस्ते एक बात पूछी थी कि जे कोई नुकसान हो जा तो हरजाना भुगतणा पड़या करे ना कंपनी ने। तो जो वैक्सीन कंपनियां ने देश का नुकसान कर दिया, अगर हर्ष छिकारा विधानसभा में पहुंचता है तो गाम में ते एक भी आदमी न्यू कहे ना कि मेरे लागे पाछे नुकसान होग्या, तो कंपनी के ऊपर 10 करोड़ रुपए का हरजाना ठोकणे का प्लान बना रहे हैं हम। चाहे फैमिली आईडी की समस्या हो, पीणे के पाणी की समस्या हो, आपके आधार कार्ड के साथ सारे कागज जोड़न की जबरदस्ती हो, फसल का ब्यौरा, आपकी गाड़ी के कागज, मकान के, प्लाट के, आपके ड्राइविंग लाइसेंस, बैंक का खाता, आपकी पैन कार्ड, आईटीआर, पाणी का बिल, बिजळी का बिल, गैस का सिलेंडर, सब आधार गेल जोड़ दिए। पाछली बार न्यू कहवें थे ना ये के भाई, जे वैक्सीन नहीं लगवाओगे तो तुम लोगों को हम लोग बस में नहीं चढ़ण द्यांगे, ट्रेन में नहीं चढ़ण द्यांगे, राशन नहीं लेण द्यांगे डिपो में। ते आगली बार सिर्फ आधार बंद करणा है, सारा जाप्ता बंद होगा सारे हल्के का। और देख लियो, कोई नहीं बोलदा है, एकला बाळक है जो आपके लिए बोल सके है। आज आपके पास एक मौका है, यहां से जाने के बाद ये मान के मत चलना कि आज के टाइम पे हल्के का क्या रुझान है, क्या हाल है। जितने लोग आप आड़े आए हो, इससे 15 गुणा लोग हल्के के अंदर घर पे बैठे जायजा लेण लाग रहे हैं, क्योंकि उनके ऊपर सामाजिक दबाव डाल राख्या है के हर्ष छिकारा की रैली को कामयाब नहीं होने देणा है। लेकिन आप लोग यहां से संकल्प लेके जाना, किसान के मुद्दे हों, चाहे छात्र के मुद्दे हों, रोजगार के मुद्दे हों, हर मुद्दे पर, पंचायती राज के ऊपर जितना खुल के हर्ष छिकारा बोला है, मैंने आज तक एक कैंडिडेट बोलता नहीं देखा। इसलिए हमारा पूरा समर्थन हर्ष छिकारा को, और आप सब लोगों से गुजारिश करेंगे कि जे भाई, एक काम और कर लियो, जे हर्ष छिकारा ते वोट ना देणी हो। मैं सारे गुहाणा हल्के को एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जे हर्ष छिकारा ते वोट ना देणी हो तो के करां? जे हर्ष छिकारा ते वोट ना देणी हो तो फिर गन्ना किसान वाळे निशान के स्यामी आळा बटन दाब दियो भाई। ठीक सै? जय हिंद, जय भारत।